Ê, hiăp. Hello. Mơi. Ô. Hello. Mơi, mơi ngă bếp dru ƀing hlăk ai. Ƀing hlăk ai ñu ngui ngor jơnum ƀô̆ sat hô. Sat hô. Ñim dơ̆ng. Mơi sa dua klâo pă rơma, mơi sa dua klâo pă rơma, mơi bruă dru hlăk ai. Yơh, mơi djă rai asơi lu ƀing hlăk ai. Asơi anai gơh. Ih, ih. Wah, ngĕt. Kue, ăt. Nè, hiăp, Pak. Hiăp, hiăp lu. Tadi ajak kamera aku. Kue lu. Anai tơ chủ nhân mă kue anai đah. Tơma soi. Tơma soi ñu ƀing wăn nao kơ kue yŭp brơi ñu čang kơ hmâo YouTube gre đah mă đĭ kơ yar biă. Mơta ủng hộ biă hơ. Kue yŭp kơ yŭp mơta taih jĕ, ủng hộ biă kơ mơi hơ lă. Malu kan filmnya. Nguk-nguk tuh ya. Nguk-nguk. Pơjăng ñu ngă đah wơ̆t tơ̆ng anai, ñu git. Ê, hoài, hoài, hoài à. Bơni kơ Ơi Adai, hrơi anai mơi hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt, mă gŏ ƀing hlăk ai, ngui ngor, mơi mă gŏ pơ anih hĭ, gah arăng ngă sat hô anai, ƀô̆ hơngŏ anai, ƀing čĭ ih grông. Hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt, mơ̆ng hrơi anai. Hrơi anai mơi pioh mơ̆ng gah ƀing ai, ngui ngor Tết. Tôm heo đah? Čơ? Ƀing ta kơ čơ. Anai hŏk share weh. Pơdai. Sa mơ̆ng gah anai. Tŏ tui dơ̆ng. Mơi dơi yŏng ta ủng hộ biă. Anai čang kơ YouTube ñu mă đĭ kơ yar biă. Kơkuh kơ abih bang ƀing ayŏng adơi amăng Facebook lĕ amăng YouTube. Ră anai lĕ ƀing mơi ƀơ̆ng tơlơi hơ̆k mơak jing hrơi anai. Ơi Adai pha brơi abih bang ƀing ană plơi ta amăng juh boh plơi, amăng čih hôi, amăng plơi O. Mơak hrŏm hơbĭt hrơi anai ƀing ta ngui ngor Tết. Lĕ amăng tơlơi adoh bơni Ơi Adai. Mơi ƀuh hiăp Ơi Adai, lĕ hmâo asơi mơi ƀơi mơyang hơdơ̆ng, čang kơ mơak hrŏm hơbĭt ƀơi mơyang hơdơ̆ng hmâo asơi. Ră anai tơdah ƀing ta khăp kơ Ơi Adai, ƀing ta hơduah sem amăng YouTube, ir čăm amăng plơi čơmbôm ta, ƀing ta pŏk lăng amăng YouTube ñu, ƀing ta lăng, ƀing ta či ƀuh abih bang hơget amăng klăm kênh, arăng či ngă amăng tơlơi ngui ngor, lĕ amăng tơlơi djŏp mơta tơlơi adoh. Kơ abih bang. Ê, kơ ñu lăng. Ê, kơ. Ră kơ ñu lăng. Lĕ, kue lĕ pui, lă kơ lĕ mơ̆n. Kơ lĕ đung đung lĕ. Kơ lĕ ñu lĕ kue lĕ. Ê, nè, đung hă. Mi yơn kơ rê đập rê. Gĭt lă kue kơ à. Ê, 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 hă. Kơ lĕ kơ kue djai ê năn nè. Kơ lĕ kơ tơ̆ng lĕ ñu kue, lă kơ lĕ ñu kue. Anai, ră kơ adơi ayŏng ta hiăp biă čang kơ YouTube, adơi ayŏng ta arăng khăp hiăp biă anŭn. Kue kơ mơi, ƀu djơ̆ đih, kue, kue pui, ĕp čơwă, gah kơi pui, ĕp pui. Chúc mừng năm mới. Đi về ră ruai hiam mà, mơi lăng tăp kênh thui bôk čơp čang, či soh rồi đấy. Ơi à. Ơi, ui, đắt nè. Đọ mơ̆ tah. Bơni kơ abih bang ayŏng adơi, mơ̆ng rơnai mơ̆ mơak tơmbit. Thun phrâo. Anai gah pă Tết Yuan, anai mơ̆ ngui ngor pô pă anai kơ? Pơngô čih krung. Pơngô čih krung, ơ? Pơngô čih krung, anai kơ tơmbit hăng mơ̆ng. Tăng tep la o. Čang kơ ngui ngor ăt jơnum jong leh, ngui ngor anai mơ̆ tui pơng hua. Nè, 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 nè. Thoi nè. Nè, kơ tơmbit. Akŏ bơni abih bang mơ̆ ta. Hep biă, ơ. Anai lĕ mă hŭn plei ngŏ, tơkreng kơ ngŏ tơmĕn. Anai lĕ tơkreng kơ ayŭ, ta hmâo tơlơi git, ta lăng lăp wai ñu čang kơ thâo krăn kơ. Hello mọi người. Hello đi. Hello đi. Hello mọi người. Hello đi, hello đi. Hello, kơ tơm siu hiăp biă. Hiăp biă. Chào mọi người nhé, năm mới vui vẻ. Thành, chụp Thành. Bro, Thành đi, Thành ạ, chụp. Anh em ơi. Ê, quay chụp này. Quay, quay à? Yes sir. Over, ngại phát trực tiếp. Đi à? Quay à? Giờ rồi nhập trực tiếp rồi. Bre, kơ tơ̆ng dih biă nơ, kơ hơp răm mơta tơ. Hă? Hep jŏk mơ̆ mơ̆. Ê, kơ, ê, kơ, ê, kơ, ê, kơ. Anai, ê, yơh, ak wĭ. Ak prŏng biă mă yơh, tơdang hlăk ai dưi pơgop glaĭ mơ̆ng anih anai. Yua kơ thun 2025 truh laih. Samơ̆ anai jing thun phrâo či truh. Tơ anŭn hlăk ai hơ̆k mơak biă mă tơdang ñu truh pơ anih anai. Ñu hmâo tơlơi jơnum prŏng laih anŭn ăp tŏ lu hlăk ai ka ƀuh truh ôh. Sa hrơi tơdơi, rơkâo kơ ƀing anai nao bĕ gơ̆ng jơlan kơ ƀing hlăk ai. Laih anŭn gơ̆ ñu dưi wơ̆t glaĭ đaŏ laih anŭn. Hmâo tơlơi jơnum lu thim lu hloh dơ̆ng kiăng kơ anăn Ơi Adai ñu hmâo tơlơi hing ang. Nao bĕ ta, nao bĕ pơ hlăk ai ti dih. Ê, chả, chả. Či review či. Ƀiă thum, nana thum. Chào mọi người nha. Git nè. Quay bằng một giới thiệu đi nào. Nói bài là em, chặt 3 mét. Cô có học giới thiệu bài không? Không, hai cái từ chưa có người yêu. Đây là Bình review lâu rồi. Nhạc là Bình ạ. Hello. Hello, xin chào tất cả mọi người. Đi ra ngoài đây mà không bị rượu. Nhắm lòng nó đi xe taxi chứ mười. Em Phong. Anai či tơdăm gah ayŏng ta, ñu gah hơtrưng, gah tơdăm, gah hlăk ai, plei ayŏng ngŏ ta. Quay nữa, quay nữa. Quay đồng chí. Quay đồng chí nè nè. Mơi hơ̆k mơak, hrơi anai lĕ hrơi Tết, ha, ñu hơ̆k, ta lĕ gah či hơi sang ai tep, ơ. Mơi rai tổ chức pô sat hô anai, tin năng quay sat anai. Hello. Mơi. Ô. Hello. Mơi ngă bếp dru ƀing hlăk ai. Ƀing hlăk ai ñu ngui ngor jơnum ƀô̆ sat hô. Sat hô. Mơi sa ta kơ pă rơma, mơi bruă dru hlăk ai. Ñu, mơi djă rai asơi lu ƀing hlăk ai. Asơi anai gơh ơi. Ih, ih. Wah, yet. Kue, asli. Anai, siapa? Siapa? Siapa lu? Kau ajak kamera mă kơ. Quay luôn. Anai, tơ chủ nhân mă quay anai đah. Tao mă soi. Tao mă soi ñu, ƀing wăn kơ quay yŭp brơi ñu, čang kơ, mơi YouTube ƀrĕ ta mă đĭ kơ yar biă. Minta ủng hộ biă hơ. Kơ yŭp kơ yŭp ta tah čih, ủng hộ kơ mơi hơ lĕ. Pơjăng ñu ngă đah wơ̆t tơ̆ng mơi, ñu git. Ê, khoe, khoe, khoe. Bơni kơ Ơi Adai, hrơi anai mơi hơ̆k mơak lăm hơbĭt, mă gŏ ƀing hlăk ai, ngui ngor. Mơi mă gŏ pơ anih hĭ, gah arăng ngă sat hô anai, ƀô̆ ngŏ anai, ƀơ̆ng čĭ hơgrông. Mơi hơ̆k mơak lăm hơbĭt, păng hrơi anai.